Aamma. Assa sininnaat. Massakkut uffallaarluta Filsim neriartulerpugut. Taamaallaat pisinialaarluta amigaatitsinnik 12 tiimiujunnaarporluunniit aallariartornissatsinni. Mamartussarsiulerpugut, taqqama sila altaanitsinni nillernarulaarpoq kisianni imma. Kialaarlu. Imma anori nillataannginnami kianneruvoq kisianni altaanitsinni nillernarulaarpoq. Ullumikkunngooq internationali qungujunneq ullorivaa. Taamaammat neriuppunga ippassaq qungujorsimassasusi. Uffapallalla. Ja. Utaqqisassuungaasiit uanga. Massakkut Sunset Boulevardimut neriartupallattarput imma ullaakkorsiutissatsinnik. Misigisimaqaanga kalaalerujussuullunga tassani atisakka allaangaarami. To timer siden, siulii soqutiginarpallaanngilaq pisiniarnerinnaagamik, ila kisianni nereqqammiugut aatsaannguaq. Pisiniarfinnullu kaavillu, teqianarneq. Misigisimavunga issataartariaqarlunga qangarpaluppallaaraat issi. Pisilaarpugut. Massakkut angutaatiga Filsimut nerisassanik aallerpoq, neriuppunga iluatsitsinnaassasoq, taamaanngippat immaqa illoqarfimmi aallertariaqassaaq. Kisianni uanga qasunngama ilumoortumik pisunneq ajorama takusarparsi biileqattaaginnaavissugut, pisunneq ajorama massakkut artorsangaatsialaaqqavunga aammami pisuttuariingaatsiareeratta takkajaarujussuarmik. Taava ullumi pisiat takutikkusullugit. Alersiseqqippunga alersinik atuingaatsiarniarunarama, qanormaa, tiimerpassuit skuukka atuinnaavittaqattaarakkit alersinik nutaanik pisariaqartitsigama. Taava qalipaatigissorujussuusarami alersikka tungujortoq qaamasut neriusaartallit immaqaluunniit ulloriartallit sorpassuarnik allallu, taava maani maluginiarakkit inuit qalipaat ataasiinnaq atortaraat, qalipaat taanna. Taava misigisimagama kalaalerujussuullunga qalipaatinik atuisorujussuuvunga, tulluarnerpaajunngitsunik atuivunga, atisat nuannarisakka atorpakka, nuannaartitsisartut qalipaatigissut. Anginertaa soorunami qarli kavaajallu qalipaat ataasiinnaakkajunneruvoq kisianni tujuulukka imaluunniit arlaat atukkakka qalipaatigittaramik, taava tulluarnerulaanik pisivunga. Bilkami aamma trusersiuvunga, asuli pisiniaannarlunga, trusinik normaaliusorujussuupput uku. Taavalu leggingsinik, uanga leggingsiinnaat qarleqartarpunga, leggingsiunngikkaangata ippigisarakkit. Immaqa leggingsisivunga aamma Tina Tricotmi iluarinerpaasakka leggingsit. Ukua aamma kvalitetitiginnerujussuummata akisunngikkaluarlutik H&M-imi sanilliullugu. H&M-imi leggingsersisaruit Tina Tricotmi misilinniariuk pitsaanerujussuupput, taavalu sivisunerusumik atorsinnaallutik. Taakkua leggings pingasut, trusit, taavalu alersit. Angutaatiga tujuuluarpaalunnik pisivoq. Apuutikassaqa. Aamma kujujunnugu. Sumut pisiniarpit? Filsruna. Suna pisiniarpit? Taanna shawarmaarniarpoq. Nerilaariarluta sutulerpagut. Durum. Ritter. Acha. Ullut kingulliit marluk takisoorujussuit misigisimanarami ullumi vloggi naammassialerpara aamma uploadi arriinnermut ullaakkullu pingasunut aallariartortussaalluta Spaniamut taava pitsaanerugami massakkut uploadiinnassallugu. Ajunnginniarisi, takoqqikkumaarpusi aqagu kiattuni. Bye. Bye.